Moilan üsheite Kahwang yang salam ngao üwangne jai tamnang. Üwangpa ngao me toman pei, enlolan kaiye, ENPO lante, tenyihpu Lok Sabha election me abstain ne menglak she ipu-a, abstain ne yemengpe vote phalak jingne ngangkei üne. Peikelak central government-o tenyihpu popular ne mengpu BJP government iman hei peilak ja tüokhei, ülam lili iman phei ngaolak jingne vote phakei she, enlolan kaiye, ENPO lante appeal ne mengpu ngao hatüo jai tamnang. Yeshupa ngao me toman pei, RPP president iye ipu-a, Nagaland Congress lan-e BJP lan pei hokpu yeji, RSS lan pei hokpu ja she iye hüke i. Central government me BJP lan peipu ne meng ma-a, India-a Hindustan lingpenlak ja she. Tüokhei, Nagaland Congress lan-a RSS lan pei hokpu ja she, toman pei RPP president-e ipu ngao hatüo jai tamnang. Tenyihpu ENPO issue jeng me, toman pei KU hei KNSK, KSU kaiye, FNT demand jeng me, ye lepei lopu ngao ipu te, Konyak kahtalan yejailak jingne she, Konyak jat-e tampu, tüopa resolution me yonglak jingne she, Konyak Union kaiye, Konyak kahtalan te kente ngohlak jingne ipu moilan te jai tamnang. Menyih Dimapur me Congress lan iman rally li yahwante, Congress lan-e Naga kahtalan te ipu-a, iman-e government me peipu ne meng ma-a, Naga solution jeng ipu-a, tenyihpu Naga solution-a mamshe yah peilak ja she, Congress lan kaiye Nagaland jingne ngaonyu üyong ümei yah peipu ngao hatüo ükümpa news me jai tamnang. Tao ngao taiwante numan sheshao me yewang yengoipu ngao yang ngohlak te ümeng wan pha üne numan kaiye, chingmei lamlenge üte support ne meng phao she tao yoppe tupu ngao hatüo jai tamnang.